ए जी। का होगे जी? ए बता तो मोला, कल पानी गिरिस हवय, हाँ, है ना? हाँ। तब पानी गिरिस हवय, तब पूरा देख, पूरा गिल्ला हो गए हवय। अउ एमे मैं रांधंव गढ़ंव कैसे, तेन ला बता दे। अब का बतावं, गाड़ी ल बुकिंग कर लेथे ऑटो ला, अउ आदमी एदे थरहा डोहार के, तो कोटिया कह करी से तो थरहा डोहारे हंव, अउ पैसा बर घुमावत हे। सब मन तोरे जिम्मेदारी हे, समझे? अरे, जब तैं हा काम ल करथस, त पैसा ल जाके ध्यान से मांग लिया कर ना। पैसा ल काबर नहीं मांगे करस, काय? जा ओखर घर म घेरी बेरी, मांगबे पैसा ल, तब तो देही, हैं? अरे, गांव घर के मनखे दीही कि मैं कुछू नहीं कहंव, का नहीं पड़ जाथे, भुला जाथे साले कस साले, घुमा देथे ओ मन। आजकल ना भल ला भल नहीं माने जाए गा, जाने ककरो भलाई करबे ना, तो तोरे बुराई हो जाथे। तेखर ले अच्छा घेरी बेरी जा ओखर घर म, आदमी मन काम बस ल करवाए बर देखथे, पैसा ल नहीं देवे गा। अब काम के बदला म देला ओइर दे कहंव तो पैसा काट दीही, ओइरे ल घलो नहीं आवत हे, बता, एला ओइर दे दीही तो कतका सुग्घर दिखतिस घर ह, नहीं दिखतिस? घर ह सुग्घर दिखतिस गा, बने चैन से सुकून से रांधतेन खातेन अउ रात कन सुततेन, हाँ। हैं, न सुतत बने, आधा रात के पानी गिरथे तहाँ फेर एदे जागत रही, बइठे रही। ले जाथंव ना, ओला भसेड़ के आवत हंव ना। जा बोलबे। अउ तैं हा सब्जी उब्जी बना के रखबे, बने मुर्गा उर्गा, हैं। मुर्गा? हाँ। काय कस का मुर्गा खाबे गा? कालिचे तो खाए रहे रातिका। ना तो आज वो खवा देबे, का हो जाही वो? ले चल। ठीक है? हाँ। ले जात हंव ना। खच्चित पैसा मांग के ले आबे। हाँ। एस एस हा, एक साल हो गए साल, हैं, गाड़ी बुकिंग करके गे हे, आज ले पैसा नहीं देत हे। एकर घर म जाके ना, अच्छा बद्दी दूहूं त समझ आही। हाँ। एस एस, नइ हस का जी? नइ हे का हो? नइ हे वो घर म भैया, का हो गे? अरे, गाड़ी बुकिंग करके लेगे रहिस हवय। हाँ। वो छठी में गे रहेन त। अउ एक साल होगे, पैसा ल घुमावत हवय, तो कहाँ हे, ओखरे नाले आए रहेंव ओकर मिले बर। त ले ना भैया, कतेकन पैसा लागत हे भैया, ले ना हमन दे देबो, कतेक दिन वो हो गए? 1500 लागत हे मोर। हाँ। हाँ। ले ना तो आही त मैं बतात हंव ओकर मजा ला, ओला पैसा ना तो दे डरे रहेंव का? तोर लंग अमराइस नहीं हे का वो हो? काम रहिस हवय, चार धना लेके दारू पी पा के सुते सात रहिस हवय। ओका पैसा दे डरे रहेंव मैं, जा दे दे भैया के कही के। हाँ। अब मोर देवाई देबे भैया जल्दी। ले ना। काबर कि मोर बाई ह मोला खिसियाथे। ले हाव, देवा दे, हाँ, ले दे दे, ठीक है। का हो? आओ। हाँ। अरे साले, तोला देख लूहूं रे। साले, मोर नाम है एस एस, शर्मिला साहू, हैं? साले, मोरे धमकी देत हस रे, तोला परन दिन देख लूहूं। आ चल रे भैया, काबर कि साले बेल्ट धरे हंव, खाए पिए नहीं दीही त फिर बेल्ट बेल्ट लगाई दूहूं, बता देत हंव। हाँ। अरे, ये साले ऑटो कब ले हवे रे? अरे, वो साले मुसुवा के मोरे घर तीर खड़ा कर देथे। चल, चलही। रुक ना, ओखर मजा ला एदे, अभी तक ले नहीं आए, कतका टाइम आही, का करत हे ते कोन। अरे भाई, काय? काय कैसे ए मेर बैठे हस? कैसे बैठे नहीं? तैं का करत हस बता, पी पा के कैसे तो वो बद्दी दे ला आइस हो, कैसे तो नहीं दी, तो पैसा ला बता, तो अच्छा लागथे, हाँ? कौन साले बद्दी दे रहा है? ऑटो वाला हा रहिस हवय। साले ऑटो वाले की ना ऐसी की तैसी। मैं तो पैसा दे रहेंव ना, तो काहे वापस नहीं करे हस? अबे चुप, हैं। काहे वापस नहीं करे हस? जबान लड़ाथस। जबान नहीं, कैसे? एस एस शर्मिला साहू। तोर नाम एस एस तो कैसे, बता तो पहले, तो पैसा काबर वापस काहे नहीं करे? मुंह ले तभी क्या आगे है, बता तो पहली। साले। तो कौन कहिस, पैसा तो वापस नहीं कर सके हस? ई बाइटम लगा हम माँ कसम। ले तो मार के दिखा। हैं? हाँ, तोला निकाल दूहूं फिर घर ले। मोरे घर ले साले मुही ल निकाल दे। तो तोला नहीं निकालंव, तो पी के काबर आए, बता तो। पैसा दिया है तो वापस कर दे, तो ओकर पैसा, तो बद्दी देवाथे हमर घर में, तो तोला अच्छा लागथे, हाँ? कौन दिस रे? कौन दिस रे? ऑटो वाला दिस, ओकर पैसा काहे नहीं दिए? तो आही नहीं बेचारा, बता पहली। ओकर पैसा दे देंव तो एक काम कर, नहीं देव ना, दे ना, दे दे। तब मोर घर आए, तो मैं तो दिया, तो मुफ्त ना पी के आए, तो काहे पी के आए, बता तो पहली। अबे देख, ओदर हट के बात कर, समझ गए? हट के नहीं हटंव, जा, का करना है बता। तो ज्यादा नहीं होती तो फिर ना, मोर दाई के तना फोन लगा दूहूं, तुरंत आ जही, पहुंच जही, फिर बता देथंव। छोड़ ना, छोड़, तू भी छोड़ ना। बाप रे। पांव परत हंव, पांव परत हंव, करत हस तैं ना। वो देखत सुने रे अंदर की बिजली में। मत लगा दरवाजा ला। अरे सुन, फिर बाहर के मन तो डर। तो तभी क्या है, तो नहीं का, बता तो। सुन ना। शर्म आ जाही। चमड़ा के बेल्ट है, वो फिसल खेती आ देती पर। का हो गए? हाथ हमर जानत हे। हाँ। मैं ओकर पैसा ल दे दूहूं, हाँ। तो मइके के नाम मत ले भाई। तो कब वापस करबे ओखर पैसा? नहीं तो, बता। मोर नाम एस एस शर्मिला साहू। एस एस शर्मिला नहीं, तैं पैसा ल वापस कर दे गा। आवथे बद्दी देथे तो मोला अच्छा नहीं लागथे। ले तो चल, तो एक आध करन ज्यादा ए पार के खिनवा ल बेच देथंव मैं तो। हाँ। करके दूहूं ना। खिनवा ल बेचहूं नहीं, तोला बेच दूहूं, तोला। मैं काबर खिनवा ल अपन बेचहूं? तैं पी के आए हस, त दे कइसनो करके, चाहे कर्जा छूट के दे, चाहे कुछू करके दे। तो अपन डौका ल बेचबे, त काला देख के रहिबे? कतको झन आ जाए हमर घर के। आंय। तैं डौका रखे हस? साले मोला आज तक पता नहीं है। तब मैं कहथंव साले ला, मैं पी खा के सुतथंव घर में, त तैं अंते चल देथस। अउ बाहिर डहन जाथंव कहिके बहाना मारथस। नहीं, मैं कह दियेंव तो तैं मोला ओइसने करबे। हाँ, ओइसने सक मारबे, अब सक पर सक लगही तोला। चल बे, भात हेर बे, चल। एकदम डौकी मन ना अपन बसेच में रखबो कहिथे डौका मन ला। चल, आतेच होही पैसा ल लेके। आज पैसा ल लेके आही, त मस्त ए घर ला अच्छा सही सुधरवाहूँ भाई एकदम से। मोला ज्यादा परेशानी होथे, ओला का करे बर हे, रांधे बर हे ना कुछु बर हवय। दिन भर तो अपन काम म चल देथे, मोला झेले ल पड़थे साले ला। घाम करथे दिन भर, गर्मी म जरत रही, पानी गिरथे त पानी बरसात म बइठे रही एक ठन कोंटा म। इहू का घर आवय, अइसनहा घर ले अच्छा तो अइसने जाके रेलवे स्टेशन म बइठ के भीख मांग के जिंदगी ल मैं काट लेतेंव। का बतावं, जेखरे घर जाथंव, तेखरे घर एको रुपया नइ मिलय। पैसा लेके आए जी? कहाँ पैसा मिलथे वो, गे हंव 5-10 घर साले मांगे ले, एको झन नइ दिस भाई। मोला तो पता हीच रहिस हवय, तोर असन इंसान ला कौन पैसा दे सकत हे? हैं? ज्यादा होही ना तो फिर मैं ही चलथंव बद्दी दिए ला। अरे जाबे तभे अपन ही। जा का? हे ज्ञान दिन जाबे, सुन ना। हाँ। ओ वंदना योजना के पैसा आए हे कथे 1000। हाँ। त बैंक म जाके चल ना निकाल लेथन। 1000 आए हे? हो। हाँ, ले। एको रुपया नहीं वो, तंगई चलथे। ठीक, ठीक है जी, तुम। हाँ, चल। चल घर में खाना वाना देबे। हाँ। हाँ। सुन ना जी। हाँ। पैसा निकाल के लाबो ना। हाँ। त उन डहर ले ना राशन सामान तको ले आबो जी। हाँ, हाँ। है ना? ठीक है। वैसे भी कुछू नहीं। हाँ। देंगे, देंगे, अरे। हाँ। आगे हे बैंक का? हाँ, ये बंदा नहीं, ये। कैसे बंदा। बदले, बदले दी? कैसे करते? ले, दस्तखत कर दे। हाँ। करवा दे, कब का हुआ था? दस्तखत कर ले साहब। हाँ। दस्तखत करे तो नहीं आए गा। हाँ, मतलब अंगूठा ला, हाँ। मार दे, दे दे जी। ठीक है, ठीक है। अच्छा। ए जी। हाँ। राशन कार्ड ला तो गाड़ी म भुला गयेंव। जा ले के आ। लेके आओ। हाँ, कतका हे बैंक म? साहब, 41,000 हे। हाँ, दे दो 41,000। दे न। अरे, सब निकल गे हो? निकल गे। दस्तखत कर। हाँ, 1000 निकलिस हे। हो। ले। चल, चल, चल। चल जी, अच्छा होइस कि पइसा हमें मिल गे, हे ना? हाँ, हाँ। अब राशन पानी के काय, बाद में जाके तको ला सकत हौं। हाँ, हाँ। नहीं का हो? पाँव परथौं सरपंच काका। जय हो, जय। कइसे आना होइस हे? प्रधानमंत्री वाले पइसा आइस तेला निकाले। निकाले? चल दे। लेकिन वो ह कइसे निकाल लिस काका? अब वो दिन भाई। अरे हाँ, ओ दिन हमन 1000 निकाले गए रहे हन। त का बोलथे ना, मैं अपन राशन कार्ड ला छोड़ के आ गए रहे हंव। अउ दस्तखत तको कर डरे रहे हंव। मोला लगथे कि ओई दिन वो ह 40,000 ला तको निकाल लिस। ले बने करे बाबा, मोला बताए बर, अच्छा करे हवस बता के। अब आन दे, ओखर मजा ला ना मैं बतावत हंव। ले आ ना, बइठ ना, चाय पानी पी ले। नहीं, नहीं लगा, मैं जात हंव, काम हे मूर्ति। ले, हाँ, हाँ। हाँ, का कहना हे? मैं गाड़ी बेचहूँ जी, मोर घर में काम हे थोड़ा सा। मतलब, सुन ना। हाँ। मोर काका भी बैंक से निकाले हे पइसा। हाँ। तो 40,000 में दे दे। हाँ, 40,000 के मोर था। तुरंत ले लिया, चल तो ले ली, मतलब। हाँ, हाँ, तुरंत चल तो चल। कोनो में भेंट होही। चल, सामने में हे। हाँ। टेंशन मत ले, तो बात होना हे, पइसा ठीक हे। हाँ, पइसा के जरूरत हे, सब का जरूरत हे भाई। हाँ, चल, चल। 40,000 के? हाँ, भिजवा दे। कइसे कर बाबू। हाँ बाबू, मोर भिजवा दे बाबू, वो करके। कतेक गर्मी लगत हे रे ददा। सही भेंट हो गे जी। यही बइठे हे तोर काका। ये दे, ये वाला काका। हाँ। ये दे, आप। का हो बेटा, का हो? ये भैया, राम राम। गाड़ी बेचे आए काका। हाँ, हाँ। हाँ, गाड़ी, मतलब, बइठ, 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 बइठ के बात करो। का तक, मतलब, बेटा जी? अइसे तो 40 के बोले, तो खास जरूरत हे, मतलब 40 तक होता हे। 40 तो मैं निकाले हंव बैंक ले यार। तो खाता नंबर दे दे, मैं डलवा देहूँ, हाँ। हाँ, लेकिन 40 में बेचना हे मोला भाई, 40 से कम में नहीं बेचना हे। हाँ, ठीक हे, 40 में ले, हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, अउ गाड़ी के कागजात ओके हवय धन नहीं? पूरा सब चीज ओके हवय, रेडी हवय। ओके हवय ना? हाँ, हर चीज एक नंबर हे। हाँ, तो तोर अकाउंट नंबर ला व्हाट्सएप लिख रही? हाँ। तोर पेन धरे नगद म नी बनही, मतलब, तुरंत अभी पेमेंट। नगदे का? हाँ। इधर धरा। तब मोबाइल में पे करते हैं फिर। हाँ, फोन पे कर दो ना। हाँ, फोन पे कर दो। हाँ। चल, लिख नंबर बता। हाँ, नंबर मैं बतात हंव ना, अपन भेजा पइसा ला। भाई जी, पेन धरे हंव, लिखा ना, नंबर डाला ना। मोर बता दो ना। फोन वाला नंबर कहात हे? हाँ, तो मोर बर पइसा डाला हे जी, मोला चाहिए, जरूरत पइसा के। पेन ला दे, चल बता। हाँ, ले बतावा। हाँ, ले नंबर लिखा। हाँ, लिखा 95। 95। 84। 84। 84। 84। 24। 24। 78। हाँ, चल ठीक हे, आगे। ठीक हे, मैं ये नंबर में डाल दे पइसा। हाँ, हाँ, बिल्कुल। ले वो तो, चाबी तो। चाबी दे देत हंव तोला। ले वो। ठीक हे, तो अब जा बिंदास। हाँ। ठीक, लेकिन एक दू दिन के बाद डाल दे भाई। तत्काल घर में लेगा गाड़ी ला। ठीक हे। अउ तत्काल तोर खाता में पइसा डाल दे। हाँ। त मोला चलाए नइ आए, का कोनो जुगाड़ करे लगही ना? हाँ, बाबू ले जा, मतलब, ये, मतलब, ये चलाए नहीं आवे गा। नहीं आवे गा। ये पता हे, इसका मतलब, हाँ। तो कुछ बताइए पइसा, तेरे का सो इनाम दे देबे भैया। हाँ। लड़का धुला ले जा, का फोन पे करा के दे। हाँ? फोन पे आवे। फोन पे सीधा 40,000 डालहूँ जी, अभी तोला कोनो चोर ओर मन पकड़ के ले जाही भैया। घर के जाबे तो ना ठीक हे, ठीक हे। ले चल, ठीक हे, हाँ। ठीक हे, तेरे अपन रास्ता में ना। हाँ, हाँ। गाड़ी ला ले डरे हो रे। हाँ। तो ढकेल बे बेटा थोड़ा रे। अले। कोनो चलइया मिलही ना। ते लड़की को, वो धन्नू ला जाके कहिबो। वो माइंस वाला, वो काय बड़े बड़े हाईवा चलाथे। चल, हमर घर तक लेबो। लेके जा। चल। चल, चल। अइसे गाड़ी चलाएगा, अइसे आज तक मैं गाड़ी चलाए नहीं। ये काकर गाड़ी हे जी? रास्ता में 40,000 रुपया पड़े रहिस हवय। एकरे गाड़ी लेके लाए हन, न्यू ब्रांड हो। ओला ना पइसा के जरूरत रहिस हे ना, त इमरजेंसी में बेचे, नहीं रे। रास्ता में 40,000 रुपये पड़े रहिस हवय। हाँ हो, बैग में पड़े रहिस हे, इसने का करे था? तो अइसे कइसे कोनो रास्ता में छोड़ दिही पइसा ला? गाड़ी में जात रहिस होही, त गिर गिस होही। पूछ ले, ए दे बेटा, पूछ ले। बता तो काकी ला रे, बता, बता। अउ सुन ना, ले बर तो ले डरे हंव। गाड़ी चलाए नइ आवय। हाँ, तो भगवान, तो जब गाड़ी चलाए नी आए तो लिए काबर हवस? अब दुनिया हवाई जहाज ला ले डरथे, ट्रैक्टर लेथे त चलाए सीख जाथे, त महूँ नइ सीख जाहूँ? सुन ना, धन्नू ह चलाए सीखत हे, ओला बला दंव का? वो छठी में जाना हे तोला, तोर मइके। ओला बुला दे। हाँ। तें नइ ले सकत। हाँ, तो आज से ले। हाँ, वो रेंगात रेंगात ओला बिलासपुर यहाँ तक के हो। बुला दे भाई। धन्नू। हाँ, भैया। आ तो। अरे, तोर भौजी ल मइके जाना हे छट्ठी म। हाँ। त मोला गाड़ी चलाए नइ आय, ले बर ले डरे हँव भाई। त गाड़ी ले त मोरे बर ले हस का रे? तोरे बर तो ले हँव, त का हो गे, दुनो भाई मिल बाँट के चढ़बो। अरे, लफड़ा हे भैया, तोमा गा। ओमा लफड़ा वाला का बात हे? जा, सोझ बाय लेगबे अउ सोझ बाय लाबे। अउ अपन रद्दा म जाबे भाई, आन के रद्दा म मत जाबे। अब काला, भौजी लेके जाना हे का? हाँ हो। अरे त मैं लेगे बर तैयार हँव, भौजी तैयार हे? तैयार हावय, चल। चल, अब छट्ठी म जाना भी तो जरूरी हे। जाना जरूरी हे त चल दूँ, कहाथे भाई। हाँ भाई, ओकरे सेती कहाथौं, धर के पकड़े ल लगथे भाई। गाड़ी घोड़ा कार बारे अद्धर म। अरे, बने कटकटा के धर लेबे। काबर कभू चढ़े नइ हस आज तक, तोर बाबू मन गाड़ी बइला म चढ़े हे, हैं? ठीक हे। उसना लेकिन अच्छा नइ लगय भाई। अरे देवर त आय, तोमा का कुछु होही, ठीक हे? ले, ले, ले। तैयार हे न, काल के बाद तैयार हे, वो तो। शिकायत मत कर देबे भैया। अरे नइ करे शिकायत, चल, चल, चल। कतका म ले भैया? भाई, 40,000 रुपया ले भाई। अइसे ही। हाँ, ठीक हे नहीं? हाँ, ये तो 1 लाख बिना मिले नहीं। अउ भौजी ल बइठार के लेबे त टनाटन हे भैया। अउ सीख जाहूँ 4-5 दिन म महूँ ह गा। भौजी ह नइ सीखे? वो कइसे सीखही, माई लोग कहूँ गाड़ी चलाथे जी? या, आजकल लेडीज मन तो स्कूटी ले हे, तैं एला काबर ले होगे? हाँ त धीरे-धीरे सीख जाही। वोमा का हे, ले चला, चला। चल, बइठ भौजी। चल। चल बेटा, हमन चल। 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 कोन गाँव लेगहूँ गा भौजी ल गा? अरे वो बता दिही न पता, सब जानथे, का अपन मइके पता नइ बताही जी? हाँ, अच्छा। हाँ? बइठ भौजी। बइठा? बइठ न भौजी। चल। बने पकड़ के बइठबे भौजी। ए दे, पकड़ के बइठे हौं गा। हाँ, काय भैया जइसे बोले हे न। हाँ। गल्ला डाला भौजी। हाँ, सब कइसे, का खत्ता हे गा? अरे भौजी, ब्रेकर आ गे भौजी। ब्रेकर? कोनो अपन घर के दुआरी म ब्रेकर राखही, अइसे गोठ? अब मैं का जानँव, पाइपलाइन ला एही मा ले घुसेर के लेगे होही, त मैं का जानँव भौजी। मोला तो अइसे लगथे जानबूझ के करे हवस। नहीं भौजी, अरे जानबूझ के नहीं, अतका बड़ा नइ दिखत तोला भौजी? पाइप ला अंदर के लंग घुसेरे तइसे लगथे भौजी मोला वो। भैया ल झन बता देबे भौजी, नइ तो बता दी। ये। भौजी, भौजी, रुक, रुक, रुक। कहाँ जाथस, हैं? मैं छट्ठी लावत रेहेंव भैया। मोला काबर ठोके तैं? हैं? तेही आगू म आ गे भैया। नहीं, तैं ठोके, मैं नइ जानौं, मोला खर्चा पानी दे मोला। हाथ बजा तो, छट्ठी ले आथन भैया, पइसा कहाँ। जानौं, बोल, बोला तो। छट्ठी ले आथन भैया। छट्ठी मैं नइ जानौं। साइड हो, साइड हो। हमन ह तोला आके पहिली नइ ठोके हवन। तैं ह आगू ले रेंगत-रेंगत अंधरा असन आके, अतका बड़-बड़ दू ठिन आँखी, दिखाई नइ देत का तोला, आय? एकदम से हमरे गाड़ी म झपाए परत हस, अउ ऊपर से मोला कइसे ठोक दिए, कइसे ठोक दिए किके। हाँ भौजी, हाथ पकड़े मैं नइ जानौं, मोर गोड़ ह टूट गे, मैं खर्चा पानी दूँ। हाथ गोड़ ह टूट गे त जा अपन अस्पताल म इलाज करवा, अउ अपन आँखी, दुनो आँखी तको इलाज करवा लेबे। बने सही तोला दिखय, अगले दारी आने कोई गाड़ी म जाके मत झपावस, नइ तो कोनो दिन ऊपर चल देबे सीधा। मैं नइ जानौं, मोला खर्चा पानी दे तैं। अरे। मैं नइ जानौं। खर्चा पानी का दे भैया, छट्ठी ले आवथन भौजी दुनो गा। त मोर गोड़ ला काबर टोरे तैं? तैं आगू म आ, भौजी नहीं, देगा, जब बार-बार कहि डरे हँव कि हमन जानबूझ के तोर गोड़ ला नइ टोरे हन किके, कोन मेर गोड़ टूटे हे? दुनो गोड़ म तो खड़े हवस, कइसे गोड़ टूटे हे कहात हवस? तैं गोड़ टोरे हस। मोर बाप रे। भौजी, कइसे करथे भौजी? थाना लेगहूँ, मैं नइ जानौं, मोर गोड़ टूट गे। थाना का आज बोलबे भैया, तैं आगू म आते। त थाना लेकर देख, भौजी, तो थाम। मैं गाड़ी लाऊँ नहीं, मैं खुदे। हाँ, एक तो भौजी। हम ला माफ कर दे, हम ला थाना कोर्ट कचहरी के चक्कर ल नइ काटे। अब नहीं, मैं नइ जानौं, मैं नइ जानौं। मोर गोड़ ल टोरे तुमन ह, मैं नइ जानौं मैं ह। 40,000 म गाड़ी ली भैया। भैया, भौजी ले जाके इसका। छोड़ दे गा, माफी कर दे गा, थाना कचहरी नहीं, मैं नइ छोड़ँव, कइसे करबो भौजी? कइसे करबो भौजी? हमर पइसा दे, पइसा दे, पइसा दे। पइसा कहाँ पाबो? हमन तो छट्ठी घर म पइसा दे के, कपड़ा लत्ता धर के आए, दे के आए। कहाँ पइसा पाबो तो टाइम पर? नवा-नवा कपड़ा पहिने, पइसा नइ देबे। गाड़ी हे त ले, देख ले भाई। का करन देवर जी, हम तो मैं नइ जानौं। मैं थाना चल। कहाँ रे भौजी? थाना केस करहूँ। चाबी, चाबी। मैं गाड़ी नइ दौं। भैया, गाड़ी दिही भैया। त मैं चाबी ला, मैं जा ले। देख ले भैया। नहीं, जाव, दे। जाव, भागव ऊपर। केस करहूँ किथे भौजी ए वो। देखा ले, चल, चल, चल। पुलिस के जा, जा। भागव, भागव, जा, चलो। गाड़ी पार रे भैया। ये चल, चल, चल। गोड़ ल कुछु नइ होए मोर ह। ये बढ़िया रे। देख के चलाते हो नहीं तुमन, एकदम से। के चलाए हँव, आके आगू म, का करँव भौजी मैं हो। अउ भैया गारी दिही मोला। अरे ये का, तुमन रेंगत आवत हव, गाड़ी कहाँ हे? अरे का, बता भौजी तैं हो। अब का चीज ला बतावँव जी, ले बता। एला सौंपे रहे गाड़ी ल चलाए बर, पता नहीं कइसे अंधरा कस चलात रहिस हे, त ठोक दिस एक झन आदमी ला। अंधरा आइस भौजी, मैं ह बने देखत रहे, आगू म आ गिस त का करँव मैं ह। केहेंव रे, अपन रद्दा म आबे, अपन रद्दा म जाबे, त तैं धसा देस न ओला। अपने रद्दा म जात रहे, अपने रद्दा म आत रहे, नहीं भौजी, छट्ठी लहुटत रहे कार्यक्रम म। अब पूछ ले, हमर गलती नहीं। गाड़ी ल मांगे, हमर गोड़ ह टूट गे किथे। वो कहाँ के पइसा रहिस, जानत हस? कहाँ के पइसा रहिस? वो बैंक गे रहे न, हाँ। त वंदन योजना 1000 रुपये रहिस हे। त 40,000 प्रधानमंत्री वाला डालिस, त 41,000 निकाले रहे। हाँ। वही हे, त मोर धनिया बो दे। मैं ह धनिया नइ बोए हँव, तैं ह पइसा ल निकाले त मोला बताए हस का आखिर? वो तो अच्छा होइस कि गाँव के सरपंच ह मोला बता दिए रहिस हवय कि पइसा ल निकाले हे भैया अइसे किके। हैं? तैं कइसे घर के पइसा ल चोरी-चोरी निकाल लिए, अभी ओ पइसा के गाड़ी लिए हस, उहू गाड़ी तको कोई काम के नइ होइस। जेन पइसा ह जेन काम बर आए रहिथे न जी, ओही काम ला करना चाहिए ओ पइसा म। ओ पइसा हमर घर ला बनवाए बर आए रहिस हे, घर ला बनवाए रहिते न त सफल हो रहितिस हमर काम ह। गाड़ी लिए हस त का काम के होइस, ले तो बता। सही बात कहात हावस, अउ मोला पछतावा घलो होत हे, काबर 40,000 रुपया सोझे पानी के मोल भाव डूब गे। त? हैं? मोर सब पूर गे, दाल ह चूर गे। चूर गे।